Wie em Josué sein Tod dicht am Komme wor, hot ear zum Volk gesot: Schmeißt weg die Gotte, wo eire Vorkommer gelobt hon, und dient dem Herrgott. Awer sucht heit raus, wem dehr diene wollt, weil ich und mein Familie wolle Gott, dem Herr, diene. Das Volk hot iwer Josué gesot: Nie kennte mer denke, de Herr losse und andre Gotte diene. Das wor de Herr, unsere Gott, wo uns und unsere Eltre vom Ägypteland rausgehol hot. Und mer hon gesiehn das groß Dings, wo ear gemacht hot. Josué sot iwer das Volk: Wenn dehr Gott, de Herr, verlosse tut und tut fremde Gotte diene, tut ear sich gege eich stelle und tut eich strofe. Do hot Josué weiter gesot: Dehr seid selbst Zeier, dass dehr rausgesucht hot, dem Herrgott diene. Das Volk hot iwer Josué gesot: Mer wolle dem Herr, unsere Gott, diene und wolle dem sein Gebote inhalle. Demno is Josué gestorb. Das Israelitevolk hot Gott, dem Herr, gedient, nom Josué seine Tod, so lang wie die Führer und die Scheffe gelebt hon, wo alles wusste, was Gott fer Israel gemacht hot. Awer wie die all gestorb wore, hot das Volk de Herr, seine Gott, vergess und hot fremde Gotte gedient.